Putu nung alu yimner mali joko. Tsümar dang anok ya. Teka, belhara yaker, ini jadi dong da belhara, aji, jadi dong. Ibaji. Tashi mali. Imdak lir alu mayim bai, tashi wunyi wu. Mayak ni ya. Ni wu tumung shangar da. Imdak kazir alu mayim bai. Akata. Asenoki inyak tepa do cha jema jangar ma lir no. Ozü lo ngur na. Nya yakang shiba ngur. Ki onok inang zangar ro na. Parnoki nang bur. Ya nunu maha, ta ki ana ta. Ya nunu maha. Ya mumung ka. Ti nudem ji tong malang nang da. Kuno ja. Ya wu kuno ja. Ya nunu maha. Aka, pera lu nang ba ka ne ta ki, nu ki nang bur na. Wu lu nang ka ne ta. Nang shi pa dang lu. Wu lu nang ka ne ta. Teng ke ma ta. Shitakba da. Ai. Temen nung azanga da aloim pa do. Yak, yak, yak. Aji tin kui lo ha yim aji nung ka. Tin aman pa za yim ri. Aji kampur ha jung ha di aji. Aji mizan ma. Kemambo. Nokna shi ba uja. Tokol ya neta ya ha bina zokoi. Aka. Tokoi. Mijin bi nung nung rong bai. Tanda putu ta junga saya. Tunga kara wor. Aki, mabung wor rong ma. Wor ja. Angidang awun da ben, angidang awun usa ben nero. Janga, janga abu, no, umbang lo tu lo kai ma, azong ma, na. Ya, sir, unuk sir le. Azong na, ano, yak ta lo, zo la kaya, benar, benar, tu na, lo, an. Jadi tu lo. Awor. Ai. Mada, mada. Rurok ba lo bo ai mrang ko. Irang ji hangka minyang karam shi, riba minyang karam shi aji na. Miyom na dobe. Ar na bo kanga li aja na nok mabang ji bo. Do. Yang karam shi aji, irang ji. Rikana riba min den ni nok na ji kari hi ka ji aji do na. Ni mesela dan do bang do ya. Do na ji herb ta zuk ja benze do. Ak agi ze aji pre. Angidang ak to ji ba er na. Anya kamu hua kazu o dibi rabu shi ka kazu peji ba er. Dan malo. Ida mali za malo.